ครับ วันนี้จะมาอธิบายนะครับ มาในเรื่องกับก๋านแต่งเพลงนะครับ วันนี้จะมาแต่งเพลงกำเมืองนะครับ มีคนถามมานะครับว่าก๋านแต่งเพลงเนี่ยมัน เอ๊ะ จะแต่งอย่างใดนะครับ ครับ ก๋านแต่งเพลงนั้นน่ะ มันก็เขียนไป มันก็เหมือนกับไอ้ เริ่มต้นมาจากไอ้ก๋อนแปดนั่นแหละครับ หันก่อ อ่านเหมือนกั๋นนะครับ จะแต่งเป๋นเพลงไทย เพลงเมือง เพลงอีสาน เพลงใต้ มันก็อันเดียวกั๋นนะครับ หันก่อ เริ่มต้นมาจากก๋อนแปดนะครับ หันก่อ ก๋อนแปดนั่นมันก็คือก๋อนแปดสุนทรภู่อะ ก๋อนแปดอะ หันก่อ วรรค นี่เนี่ย มาดูนะครับ อันวรรคตี้นึ่งเนี่ย วรรคตี้นึ่งเปิ้นมีอันบาทนึ่งอะ เนี่ย มีอยู่สี่บาทเนี่ย มีสี่บาท อันวรรคตี้นึ่ง วรรคตี้นึ่งของบาทนึ่งเนี่ย มันมีอันเปิ้นสามนะครับ หันก่อ ก๋อนสี่อะ สาม แล้วก็สองนะครับ วรรคตี้สองเนี่ย แล้วก็วรรคตี้สามนี่มีสามกำนะครับ หันก่อ มันก็เป๋นแปดกำนะครับ บาทนึ่ง หันก่อ แต่ละอัน แต่ละอันมา แต่ละบาท แต่ละบาทมันก็เต้าอัน หันก่อ แต่เปิ้นอนุโลมหื้อว่าอันวรรคก๋างเนี่ย อันหื้อเป๋นสามได้นะครับ มันก็เลยเป๋นเก้ากำ หันก่อ หันก่อ เนี่ย เป๋นเก้ากำ หันก่อ เนี่ย หันก่อ อันนี้คือก๋อนแปดนะครับ หลักก๋อนแปด ไอ้เพลงตี้มาจากก๋อนแปดนั่น หันก่อ อย่างเช่นไอ้จากยอดดอย หันก่อ จากยอดดอย ตี้ป๋าเปิ้นฮ้องอะ หันก่อ จากยอดดอยแดนไกลใครจะเห็น ยากลำเค็ญเพียงใด ใจเฮยไม่หวั่น จากปกป้องผองไทยทั่วนิรันดร์ สิ้นชีวันก็ยังห่วง ห่วงแผ่นดิน อันนี้มันเพลงมาจากก๋อนแปดแล้ว แต่เฮาบ่หื้อมันทำนอง หื้อมันบ่าทำนองมันเป๋นอย่างอี้นะครับ ต้านก็ลดครับ ลดหรือเพิ่มหน่อยมา อย่างเช่น หันก่อ เนี่ย อย่างกำเนี่ยมา ถ้าเอาสามกำนะครับ สามกำมันก็อันเนี้ย เนี่ย เฮามาอู้เถิงวรรคบาทตี้นึ่งก่อนนะครับ บาทตี้นึ่ง อ่ะ น้องคนงาม หันก่อ เนี่ย น้องคนงาม อ้าย ขอถาม หรือขอถาม หันก่อ จะได้ไหมหรือได้ก่อ หันก่อ มันกำเมืองนะครับ จะได้ก่อ จะได้ก่อนะ อันนี้ก๋ายเป๋นสี่แล้ว หรือห้ายังได้นะครับ หันก่อ อันเนี้ยมันก๋ายเป๋นเพลงอย่างอี้ หันก่อ มา ถ้าเฮาใส่ว่าน้องคนงามก็ได้แล้วนะครับ แต่หื้อมัน มันเน้นๆ หน่อย อี่น้อง อี่น้องคนงาม หันก่อ อี่น้องคนงาม มีสี่กำ หันก่อ มีสี่กำ อันหลัง อันนี้มันจะเป๋นสามก็ได้นะครับ อันเนี้ย เป๋นสองก็ได้นะครับ ไอ้น้องคนงามขอถาม จะได้บ่ จะได้บ่ อันนี้ขอถามก็ได้นะครับ หันก่อ หรืออ้าย หรืออย่างอี้ยังได้นะครับ เนี่ย มันอ้ายมันอยู่ตรงเพชร มันจะซ้ำกั๋นนะ อี่น้องคนงามใค่ขอถาม สักกำได้บ่ หรือจะได้บ่ หันก่อ จะได้บ่ จะได้ก่อ อันนั้นเนี่ย โอเคแล้วไง หันก่อ แต่งอย่างใดก็ได้นะครับ แต่งอย่างใดก็ได้นะครับ จะเป๋นอันวรรคตี้สี่น่ะ จะเป๋นสามก็ได้นะครับ เป๋นสี่ก็ได้ เป๋นสองก็ได้นะครับ หันก่อ วรรคตี้สามเนี่ย เป๋นสองก็ยังได้นะครับ หรือเป๋นตั๋วเดียวยังได้นะครับ หันก่อ มันก็แล้วแต่นะ แล้วต้านจะแต่งนะ โอเค เป๋นนึ่งตั๋วก็ได้ สองตั๋วก็ได้ สามตั๋ว สี่ตั๋ว ห้าตั๋วก็สุดแล้วแต่ต้านจะ แต่ถ้าเอาโครงแปด ไอ้ก๋อนแปดเป๋นหลักนะครับ หันก่อ อันจะได้ก่อ หรือสักกำ สักกำได้ก่อ สักกำจะได้ก่อ อันนี้ก็ได้นะครับ หันก่อ ได้ หันก่อ อันนี้ก็ อี่น้องคนงามใค่ขอถาม สักกำได้ก่อ หันก่อ เนี่ย หันก่อ อันนี้ เนี่ย มันก๋อนแปด หันก่อ มันก๋อนแปดอะ มันไอ้วรรค ต๊ายวรรคตี้ ไอ้บาทตี้นึ่งเนี่ย หันก่อ มันจะนำมาสัมผัสกับไอ้วรรคตี้นึ่งของบาทตี้สองเนี่ย หันก่อ เนี่ย ก่อ หล่อ หันก่อ นะ หรือเพ นะ เพ อันวรรคตี้สองนี่ยังได้นะ หันก่อ อันนี้มันมีสี่กำ หันก่อ อ้ายคนบ่หล่อ หรืออ้ายคนฮูปหล่อ หรือแล้วถ้าจะเอาแต่งนะครับ อ้ายบ่หล่อ อี้ก็ยังได้นะ บ่ต้องคน หันก่อ ถ้าจะเอาสามกำ หันก่อ อ้ายบ่หล่อ หันก่อ หันก่อ เป๋นกำเมืองนะครับ อ้ายบ่หล่อ อ้ายบ่หล่อ คิดจะจีบจะได้หมอ อ้าย แต่เอามันบ่หื้อเป๋นก๋อนแปดนะครับ ก็หื้อเป๋นสี่กำ หันก่อ อ้ายคนบ่หล่อ หันก่อ ความจริงอ้ายคนบ่หล่อนี่มันก็คือ อ้ายคนบ่หล่อนี่ความจริงมันก็อัน ถ้าเฮาอู้เถิงเป๋นโน้ตดนตรีนะ ต้านจะต้อง ต้านจะแต่งเพลงนี่ ต้านควรจะเขียนโน้ตสากลได้แล้วก็ หันก่อ หรืออ่านโน้ตสากลได้เลย อ้ายคนบ่หล่อเนี่ย อ้ายคนบ่หล่อ อ้ายบ่หล่อก็อ้ายเป๋นโน้ตตั๋วนึ่งนะครับ หันก่อ แล้วถ้าเป๋นอ้ายคนนี่ก็อ้ายคน อ้ายกับคนนี่มันเป๋นโน้ตตั๋วเดียวกั๋นนะครับ อ้ายคนเนี่ย มันแบ่งไปคนละเกิ่ง อ้ายคนบ่หล่อ หันก่อ ถ้าเป๋นอ้ายบ่หล่อเนี่ย อ้ายบ่หล่อมันเป๋นนึ่งจังหวะ หันก่อ เนี่ย อ่ะ อันแต่อ้ายคนบ่หล่อนี่เอาไปคนละเกิ่งจังหวะ อ้ายคนบ่หล่อ มันเป๋นอย่างอี้ หันก่อ อันเนี้ย เนี่ยมันเป๋นเพลงแล้วก็ อ้ายคนบ่หล่อ คิดจะจีบหรือจะจีบ หันก่อ อันเนี้ย เนี่ย สองก็ได้ สามก็ได้นะครับ เนี่ย หรือนึ่งตั๋วก็ยังได้นะ มันแล้วแต่ แล้วต้านจะเขียนแล้วก็ อ้ายคนบ่หล่อจะจีบคงบ่ไหว อย่างเงี้ย จะได้ไหม เออ ก็เอาว่าไปแล้ว จะทำว่าอย่างก็ว่าไปนะครับ หันก่อ คิดจะจีบ อันนี้เอาเน้นหน่อย คิดนะ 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 กึ๊ดนะ คิด คิดมันคำไทยนะ เอากึ๊ดดีกว่า เอากึ๊ด กึ๊ด ก็กึ๊ดนะครับ กึ๊ด อ้ายคนบ่หล่อ กึ๊ดจะจีบ กึ๊ดจะจีบ คงบ่ไหว เออ แม่น คงบ่ไหว คงบ่ไหว ได้ จะได้ไหม เหลือแล้วแต่นั้นน่ะ อันนี้ถ้าไหมนี่มันออกไปตางไทยหน่อย เอาคงบ่ไหวนะ อี่น้องคนงามใค่ขอถาม สักกำได้ก่อ อ้ายคนบ่หล่อ กึ๊ดจะจีบ คงบ่ไหว เอามานี่ เอามา อันนี้มาเถิงต๋อนนั้น บาทตี้สามนะครับ อันบาทตี้สาม หันก่อ น้องมีแฟน อันนี้ นี่ ต๊ายวรรค ต๊ายบาทตี้สองเนี่ย มันจะต้องมาได้ อันบาทตี้สามเนี่ย มันจะต้องมาสัมผัสกั๋น สระไอ สระไอ หันก่อ อันเนี้ย เนี่ย อันตางในนี่มันบ่เกี่ยวละ ตางในนี่จะสัมผัส มันก็ก๋ายเป๋นสัมผัสใน หรือเป๋นกลอนแปดนั่นน่ะ หรือมันสัมผัสได้ก็ดีนะครับ อันเพลงก็บ่เน้นสัมผัสเต้าใดนะครับ หันก่อ น้องมีแฟน หันก่อ สามก็ได้ สี่ก็ได้นะ หรือตั๋วเดียวยังได้นะ สองตั๋วก็ยังได้นะ หันก่อ น้องมีแฟน อันเนี้ย เนี่ย หรือยัง เนี่ย หรือยัง เนี่ย อันนี้สองกำ สองกำ หันก่อ ไอ้วรรคตี้สองมีสองกำ กาว่าจะใด หรือว่ากาว่าใด กาว่าใด หรือสามตั๋วนะ อันนี้กาว่าจะใด หันก่อ เนี่ย หันก่อ ก็ต้านจะเอาเป๋นสามก็ได้ เป๋นสองก็ได้นะครับ หันก่อ หรือเป๋น เป๋นสี่ก็ได้นะครับ หรือยังเป๋นห้าก็ยังได้นะครับ หันก่อ เนี่ย อย่างเจ้นอันเนี้ย อย่างเจ้นตั๋วเนี้ย หันก่อ อี่น้องคนงามใค่ขอถาม สักกำจะได้ก่อ เอาจะใส่ก็ยังได้นะ ก็เป๋นห้ากำ หันก่อ เนี่ย แบบนี้ แบบนี้ หันก่อ นะ แต่ความจริงนะ โครงมันเป๋นโครง ไอ้ก๋านสัมผัสอะ มันแบบ แบบกลอนแปดแล้วครับ อี่น้องคนงามใค่ขอถาม สักกำจะได้ก่อ หันก่อ เนี่ย หรือได้ก่อ ก็แล้วแต่นะครับ โอเคนะครับ เอาแค่นี้ก็พอ เอาสี่กำก็พอ อันนี้ นี่ว่าไง บาทตี้สามนะ น้องมีแฟนหรือยัง กาว่าจะใด หันก่อ กาว่าใด หรือกาว่าจะใด อันนี้หันก่อ อันไหว ไหวกับใดมันสัมผัสกั๋นนะ อันนี้มาเถิงบาทสุดท้ายแล้ว อันนี้มันจะจบไอ้นึ่ง เขาเรียกนึ่งบทนะครับ นึ่งบทหรืออันท่อนนะครับ ถ้าเป๋นเพลงแล้วมันเปิ้นฮ้องว่าท่อนนึ่ง ท่อนสอง ท่อนสาม ท่อนสี่นะครับ หันก่อ อันนี้จะได้ท่อนนั้นนะครับ บ่สนใจ๋มาเนี่ย ใดมา อันสัมผัสเหมือนกับใจ๋นะ บ่ สนใจ๋ มอกแล มอกแลก็คืออันสักแลผ่อสักหน้อยนึ่งอะ มอกแลน่ะ บ่สนใจ๋ มอกแล มาเหลียว เหลียวมอง เหลียวก็คือเหลียวนั่นแหละ อันบางตี้มันเหลียวนะ เหลียวมาหาน่ะ เหลียว บ่สนใจ๋ มอกแล เหลียว เหลียวมามอง เหลียวมามอง หรือมาเหลียวมอง มาเหลียวมอง เหลียวมามอง มอกแลเหลียวมามอง หรือจะเอา แล้วแต่นะ ก็เอา ถ้าเป๋นอันอย่างอี้มันก็อย่างว่านะ มันจะ อันนี้เปิ้นบอกว่า จั๊นเจิงในก๋านเขียนนะ หันก่อ มอมอ หันก่อ มอมอ มันติดกั๋น หันก่อ ลอลอ ลอลอ มันติดกั๋น หันก่อ มอกแลเหลียวมามอง หันก่อ มัน แลกับเหลียวเนี่ยมันเป๋นอันกำเชื่อม หันก่อ ระหว่างวรรคนะ หันก่อ ได้ละ ได้ อันนี้ได้เป๋นนึ่งท่อนนะ เนื้อเพลงหันก่อ เนี่ย อันนี้ได้มานึ่งท่อนนะ ทีนี้ท่านจะต้องมากึ๊ดใส่ทำนองละ หันก่อ นะ เนี่ย กึ๊ดมาใส่ทำนอง ท่านจะต้องมี ท่านจะต้องเล่นกีตาร์เป๋น หรือคีย์บอร์ด หรือเปียโนนะครับ หันก่อ ท่านจะต้องฮู้จักระดับเสียง หันก่อ เนี่ย ไม่ใจ้ หันก่อ เนี่ย มันยากตรงนี้แล้วก็ หันก่อ ท่านจะต้องระดับเสียงนะครับ หันก่อ ควรจะเล่น ถ้าท่านแต่งอย่างอี้มันก็เป๋นอันเพลงแบบกลอนนะ ทั่วไป ท่านก็เอาไปหื้อคนอื่นได้ใส่โน้ตใส่อะหยังนะก็ว่าไป แล้วก็จะแต่งกั๋นไปใหม่นะ หันก่อ มันเป๋นอย่างนี้ หันก่อ หันก่อ ถ้าท่านกึ๊ดจะแต่ง ท่านจะต้องหัดดีดกีตาร์หื้อเป๋นนะครับ ฮู้จักไล่คอร์ดหื้อเป๋นนะครับ ไล่ระดับเสียงนะครับ หันก่อ เปียโน หรือคีย์บอร์ด หรือกีตาร์เนี่ย มันจะไล่ได้ทุกเสียงนะครับ เสียงเพลงน่ะ ระดับเสียงของเสียงเพลงมันมีอยู่ 12 ระดับครับ 12 ระดับ ตั้งแต่คีย์ C นะ เนี่ย คีย์ C ก็คือเนี่ย C น่ะ เนี่ย C เมเจอร์น่ะ หันก่อ ไปจ๋นเถิงปู๊น ไอ้ B นั่นครับ B หันก่อ C D E F G A B หันก่อ A B หันก่อ มันเป๋นยังไง มันมีอยู่ ไล่กั๋นไปเถิงแฟลต เถิงชาร์ป แล้วมันมีอยู่ 12 ระดับนะครับ 12 ระดับ ไอ้คีย์ C นี่มันเป๋นไอ้คีย์ตี้มัน ถ้าเป๋นเปียโนกับไอ้คีย์บอร์ดนะ มันจะเล่นกับลูกขาวอย่างเดียว มันบ่มีไอ้ลูกดำเลย เออ อันน่ะ หันก่อ ถ้าเป๋นอันกีตาร์มันก็ง่ายนั่นแหละ ทีนี้เฮามาลองมาใส่ทำนองดูนะครับ หันก่อ ใส่ทำนองนะครับ คือว่าอันทำนองนั้นมันเป๋นอันลิขสิทธิ์นะครับ ท่านอย่าไปใจ้ว่าเอาทำนองของคนอื่นมาใส่ เอาความทำนองของคนอื่นมา แล้วก็เอาเนื้อเพลงมาใส่นะ มัน อันนั้นมันเปิ้นฮ้องว่าอัน มันผิดฉันทลักษณ์ ทำนองมันมีลิขสิทธิ์นะครับ อันนี้เฮามาแต่งทำนองคนเดียวนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ เนื้อเฮาก็แต่งคนเดียว หันก่อ เนื้อกับคำฮ้อง หันก่อ เนื้อกับคำฮ้อง หันก่อ ทีนี้เฮามาใส่ทำนองละ เฮาเริ่มจากคีย์ C นะครับ อันไอ้คีย์ C นี่มัน ความจริงนะมัน ความจริงเนี่ยมันคีย์ซีเนี่ย มันระดับเสียงมันของเพลงผมมันต่ำไปนะครับ ผมก็ใจ๊คาโป้เลื่อนไปเดี๋ยว หนึ่ง สอง สามนะครับ สามห้องนะครับ สามช่องของกีตาร์เนี่ย มันก็เลยกลายเป๋น ปกติแล้วมันเป๋นคีย์ไอ้อีนะครับ คีย์อีแฟลตนะครับ อีแฟลต อันนี้เป๋นคีย์อีแฟลตนะครับ คีย์อีแฟลต อีแฟลตนะครับ เป๋นอีแฟลตนะครับ แต่ผมเอาคาโป้ เลื่อนไปสามช่องนะ มันก็เลยใจ๊แบบอัน ก็คือแกะโน้ตแบบไอ้คีย์ซีนั่นแหละครับ แต่เสียงมันเป๋นอีแฟลตนะครับ อ๋อ เดี๋ยวมาฟังเลยนะครับ อันนี้คีย์ซีนะ อันนี้แกะด้วยกีตาร์นะครับ กีตาร์นะ อีน้องคนงาม หันก่อ นั่น อีน้อง นั่น ได้เลย หันก่อ ได้เลยนะครับ อีน้องคนงาม หันก่อ น้องคนงาม งามมันลงได้เลย หันก่อ ไอ้งามนี่มันลงตะนี้ แล้วก็ไอ้กว่าจะมาอัน มาตรงนี้ไอ้ซีเนี่ย มันมาจากปู๊นมาน่ะ มันมาจากห้อง เอา ไอ้ดนตรีมันมี 8 ห้องนะครับ หันก่อ อันนี้มันมาจากปู๊นนอกห้องมาแล้วครับ มาลงจังหวะตี้นึ่งนะครับ จังหวะตี้นึ่งเนี่ย จังหวะตี้นึ่งก็คืออันจังหวะตี้มันเบสลงนะครับ หันก่อ เบสลง หันก่อ นั่น อันนั้นเป๋นนอก อีน้องคนเนี่ยนะ มันเป๋นนอกครับ ถ้ามันเป๋นอันโน้ตดนตรีแล้วนะ มันเป๋นนอก 8 ห้องนั่นนะครับ หันก่อ มาถึงเป๋นห้องตี้นึ่งเนี่ย มันจะตรงลงตรงนี้ งามเนี่ยครับ น้อง เอ้ย มา อันนี้โน้ตดนตรีเฮา โอ้ ไปเถิงเมินแล้วก็จะอธิบายให้ฟังนะ อีน้องคนงาม เนี่ย งาม ท่านก็ดีดดูนะฮะ ท่านจะเอาเสียงยังไงมา ถ้ามัน อันนี้เสียงอันซีนะครับ จับไอ้คอร์ดแบบคีย์ซีนะครับ แต่เสียงมันเป๋นอีแฟลตนี่นะครับ หันก่อ น้องคนงาม แหม ได้นะ ได้นะ อีน้องคนงาม อันนี้เหรอ เอาใส่นะ ใค่ขอถาม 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 ก็แล้วแต่ละ แต่ถ้าจะเอาเสียงนี้นะ ใค่ขอถาม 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 เนี่ย เอาอย่างนี้ก็ได้นะครับ หันก่อ แล้วท่านจะเอาทำนองท่านใส่เองนะ อีน้องคนงาม ใค่ขอถาม เอาต่ำหน่อยนะ ใค่ขอถาม ใค่ขอถาม สักกำได้ก่อ เนี่ย ถ้าจะเอาแล้วแต่ท่านจะเอาไปแล้วก็ ท่านจะเอาได้แล้ว สมมุติว่าเป๋นอัน เอาอีไมเนอร์ แล้วก็อีไมเนอร์ อีไมเนอร์ ท่านก็บวกไป บวกไป หนึ่ง สอง สาม สามครับ หนึ่ง สาม อีไมเนอร์มันจะเป๋นยังไงครับ อีไมเนอร์บวกไปนำสาม มันก็ อีชาร์ปเนี่ยมันบ่มี อีกับเอฟเนี่ย มันก็กลายเป๋น หนึ่ง สอง สาม กลายเป๋นจีแล้วครับ จีไมเนอร์ หันก่อ มันถ้าเป๋นไอ้คีย์ซี หันก่อ อันนี้ อีไมเนอร์เลย หันก่อ น้องคนงาม ใค่ขอถาม ใค่ขอถาม เอาลงเลยนะ ถาม สักกำได้ก่อ อันนี้ไอ้ก่อนี่มันลงด้วยเอไมเนอร์นะครับ เอไมเนอร์ ถ้าเป๋นอันเทียบเป๋นอีไมเนอร์เนี่ยก็บวกไปนำสามนะครับ บวกไปนำสามก็ เอไมเนอร์ เอชาร์ป บีนะ บี แล้วก็เป๋นซีไมเนอร์ ก็แม่ ท่านก็ไปพลิกแพลงคนเดียว แล้วก็มาเอาเลยนะครับ อีน้องคนงาม ใค่ขอถาม ถาม ถาม สักกำได้ก่อ หันก่อ ได้ไปท่อนนั้นได้ไหม เอาได้ไหม อันนี้ท่อนแรกไว้ได้แล้วนะ อันนี้ต่อไป ต่อไปเป๋นท่อนที่สอง มันก่อแล้วนะ ก่อ อ้ายคนบ่หล่อ เสียงเดียวกั๋นนะ เสียงบ่หล่อนะ บ่หล่อ บ่หล่อ อ้ายคนบ่หล่อ อ้ายคนบ่หล่อ บ่หล่อ มันต้องเอาบ่หล่อแล้ว บ่หล่อ บ่หล่อ มันไปได้แล้ว อ้ายคนบ่หล่อ กึ๊ดจะจีบ กึ๊ดจะจีบ ก็เอไมเนอร์เหมือนกั๋น โอเค ตัวนี้เปลี่ยนได้นะครับ จะเอาเสียงไหนก็ท่านก็แล้วแต่นะ หรือจะเอาซีก็เอาปกตินะ แล้วแต่ท่านจะออกทำนอง ออกเสียงไปอย่างใดนะครับ ไอ้ตี้ผมมัน ใส่โน้ตนี่คือเป๋นจังหวะตี้นึ่งนะครับ หันก่อ อีน้องคนงามเนี่ย เวลามันเพลงนะ มันมีอยู่ห้องหนึ่งห้อง มีสี่จังหวะนะครับ ตบปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ คนงามเนี่ยมันจะ จังหวะมัน ไอ้เท้าเนี่ยมันจะตบลงเลยนะครับ งาม ใค่ขอถาม หันก่อ ไอ้จังหวะมันจะ ตบลงมา ถามสักกำได้ก่อ ก่อเนี่ยมันเป๋นจังหวะตี้นึ่งนะครับ หันก่อ อีน้องคนงาม ใค่ขอถามสักกำได้ก่อ อ้ายคนบ่หล่อ อ้ายคนบ่หล่อ หล่อ อ้ายคนบ่หล่อ กึ๊ดจะจีบ กึ๊ดจะจีบ กึ๊ดจะจี บ คงบ่ไหว บ่ไหว คงบ่ไหว คงบ่ไหว บ่ไหวมันก็อีไมเนอร์นะ หันก่อ อ้ายคนบ่หล่อ กึ๊ดจะจีบ คงบ่ไหว หันก่อ มันได้ไหม อีน้องคนงาม ใค่ขอถาม หรือไอ้นี่ เฮาเอาไปซื่อๆ ก็เฮาบ่ต้องลงก็ได้นะ อีไมเนอร์เนี่ย เฮาจะเอาซีก็ได้นะ ก็หันก่อ เอาซี หันก่อ หันก่อ อีน้องคนงาม ใค่ขอถามสักกำได้ก่อ อ้ายคนบ่หล่อ กึ๊ดจะจีบคงบ่ไหว แม่นอีไมเนอร์นะ ลงอีไมเนอร์ หันก่อ อีไมเนอร์ ต่อไปแล้วก็ ได้ไปสองท่อนแล้วก็หันก่อ ได้ไปสองท่อนนั้นแล้วก็หันก่อ อันนี้ นี่มันเสียงขึ้นแล้ว น้อ งมีแฟน น้องมีแฟน เสียงมันขึ้นแล้วก็เอไมเนอร์ หันก่อ เอไมเนอร์แล้วก็ เอไมเนอร์ คงบ่ไหว น้องมีแฟนหรือยัง หรือยัง หรือยัง ลงมาหน้อย เสียงลงมาหน้อยก็คือ มันขึ้นแล้วเนาะ ก็เสียงซี หันก่อ เสียงซี หรื อยัง เสียงซีน่ะ หรือยัง กะว่าได้ ได้นี่มันเสียงดีไมเนอร์ละ ดีไมเนอร์ ไอ้ดีไมเนอร์ ท่านจะเปลี่ยนเป็นไอ้คีย์อีแฟลต ท่านก็บวกไปสามนะครับ ดี ไมเนอร์ ดีไมเนอร์ หันก่อ น้องมีแฟนหรือยัง กะว่าได้ กะว่าได้ เอาเอไมเนอร์ก็ได้นะ กะว่า จะได้ เอาเอไมเนอร์ได้มา โทษที เอาก็ไล่ไป เอา มันได้เสียงครับ น้องมีแฟนหรือยัง กะว่าจะได้ บ่สนใจ๋ บ่สนใจ๋ ได้ บ่สนใจ๋ อันนี้ดีไมเนอร์ละ มันจะลงละ มันจะลง เอาดีไมเนอร์มาใส่ละ หันก่อ บ่ส นใจ๋ หมอกแล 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 อันนี้เป็นจีแล้วครับ หันก่อ เป็นจีแล้ว หันก่อ หมอกแล หมอกแล จี มันเป็นเสียงจีไหม หมอกแล ถ้าสมมติว่าเป็นไอ้ท้ายวรรค สุดเลยน่ะ ปกติมันต้องขึ้นนะครับ เหลียวมามอง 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 ถ้ามันเป็นอันตอนจบมามอง เหลียวมามอง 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 อันนี้มันจบครับ เหลียวมามอง อาจจะเป็น A minor แล้ว บ่สนใจ๋ หมอกแล เหลียวมามอง มามอง เห็นไหม อันนี้ขึ้น เห็นไหม ขึ้น มอง เหลียวมาแล เหลียวมามอง ก็แล้วแต่นะ เข้าใจ๋ไหม เห็นไหม เห็นไหม เหลียวมาแล เหลียวมามอง เหลียวมามอง เป็น A minor เลย เห็นไหม อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย มันก็ เห็นไหม อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ไป อย่างนี้ก็ได้ไปหนึ่งท่อนแล้วนะครับ อันเนี้ย เพลงมันมีสี่ท่อนนะครับ เห็นไหม แล้วดูนะครับ เห็นไหม เอาก็ลองเล่นดูนะครับ มา เอามันเข้านะครับ เห็นไหม อีน้องคนงาม ใค่ขอถามสักกำได้ก่อ ไอ้คนบ่หล่อ กึ๊ดจะจีบคงบ่ไหว น้อง น้องมีแฟนหรือยัง กะว่าได้ บ่สนใจ๋ หมอกแล เหลียวมามอง ท่านจะมองเนี่ย ท่านจะเอาเสียงไหนก็ได้นะครับ ท่าน เวลามันจะม้วนขึ้นน่ะ เออ มันเป๋นท่อนนึ่งนะครับ หันก่อ เหลียวมาแลมามอง ก็เหลียวมา ก็แล้วแต่นะ ถ้าเป๋น C เนี่ย มันเป๋นลงสุดท้ายแล้ว มันจบ ท่อนจบนะ หันก่อ สนใจ๋ม อกแล และเหลียวมามอง เนี่ย อันนี้ได้เป๋นนึ่งท่อนเลยไหม อันนี้คือเพลงเนี่ย เป๋นตั๋วอย่างนะครับ เป๋นตั๋วอย่าง ท่านก็ลองเอาไปแต่งต่อนะครับ หรืออาจจะไปกึ๊ดแต่งใหม่ก็ได้นะครับ ท่านก็มา อันนี้อาจจะเป๋น C ก็ได้นะ หันก่อ เนี่ย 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 หันก่อ น้องมีแฟนหรือยัง กาว่าใด บ่สนใจ๋ อะหยังก็ว่าไปนะครับ ท่านก็ว่านะ แต่มันมีสระไอนี่ มันต้องไป เนี่ยก็ได้ หันก่อ บ่กึ๊ดสน บ่กึ๊ดสนใจ๋ บ่กึ๊ดสนใจ๋มอกแล เหลียว อ่ะ ก็อย่าว่าไป อย่าเอาเป๋นสามก็ได้ เป๋นสี่ก็ได้ เป๋นสองก็ยังได้นะ หันก่อ นั่นน่ะ เหลียวมามอง อันท่านก็ไปแต่งเอามา บ่าหื้อมันเหมือนเปิ้นนะครับ หันก่อ ครับ วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงเต้านี้ วิธีก๋านแต่งเพลงกำเมืองนะครับ ท่านก็ไปกึ๊ดแต่งเอา ท่านจะเอาจังหวะใดก็แล้วแต่ท่านไปกึ๊ดเอาจังหวะใดนะ หื้อมันเป๋น เอา กลอนแปดนะครับ เป๋นกลอนแปดนะ เป๋นตี้ตั้งก่อนนะครับ เสร็จแล้วมันจะเป๋นกลอนหกก็ได้นะครับ กลอนเจ็ดก็ได้นะครับ กลอนเก้าก็ได้ กลอน 10 ก็ยังได้นะ หันก่อ แล้วแต่ท่าน แล้วท่านจะเติมจะลดนะครับ หันก่อ แต่กลอนแปดนั้นมันเป๋นหลักนะครับ เป๋นหลักไว้ก่อน หันก่อ ก็บ่ใจ้จะเอากลอนแปด ซื่อๆ นะครับ หันก่อ เฮาก็เอาเติมเป๋นสี่กำก็ได้ เป๋นห้ากำก็ได้ เป๋นสามกำก็ได้ เป๋นสองกำก็ได้ แล้วแต่ เป๋นกำเดียวยังได้เลย หันก่อ เนี่ย มันเป๋น หันก่อ ก็ท่านก็ไปกึ๊ดเอาคนเดียว ท่านจะเอาทำนองอย่างใดนะครับ เออ หื้อมันเลี้ยวไปอย่างใด บ่หื้อมันเหมือนเปิ้นนะครับ หันก่อ ไอ้ทำนองนี่มันสำคัญนะครับ เออ เพราะว่ามันเป๋นลิขสิทธิ์นะครับ เปิ้นฟ้องได้นะครับ หันก่อ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ